Se dó mɔ gbɛ, se dó mɔ gbɛ. Mawuxó kplá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Ényí mɛɖé mɔ mi égbé din, bó ɖɔ nya énɛ́ ɔ́, ó wá kan ɔ́ nǔ lě ɔ́, kɛkɛ́ jɛ́n nɔ hɛn ɔ́, mɛ énɛ́ ka mɔ do nú nǔɖé din a? Bienvenue. Dó nú mi. Bonne arrivée. Mi kú abɔ. Bienvenue. Hwɛtɛ́wǔ Hunsa, nyǐkɔ ce nɛ́. Ée mǐ ó ɖe afɔ káká bó ɖe atɔ́ɔ́n mɔ̌ ɖo akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ sín wěma lɛ́ɛ sín ali nu ɔ́, mɛ bǐ ná ó mɔ ɖɔ lé wěma Hlɔ̌manu lɛ́ɛ tɔn ɔ́, é jí wɛ mǐ ɖo nu ná kɛ dó wɛ égbé. Lo ɔ́, mǐ sixú wa mɔ̌ vawun ǎ. Mǐ ɖɔ mǐ ná hun nǔ sín wěma wlán sɛ́ dó mɛ lɛ́ɛ nu. Wěma wlán sɛ́ dó mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ wěma 22 wɛ. Lo ɔ́, Nǔɖexlɛ́mɛ sín wěma ɔ́, é cí ɖɔ ɖ'ayǐ ɖɔhun hú gǎn wěma wlán sɛ́ dó mɛ. Énɛ́ wútu ɔ́, è sɔ́ ɛ sɔ́ dó ɖɔ ɖ'ayǐ sín ali nu, lobo jó wěma 21 ɖě lɛ́ɛ dó wěma wlán sɛ́ dó mɛ sín ali nu. Lo ɔ́, égbé ɔ́, mǐ á zɛ xwi dó wěma 13 ɖé lɛ́ɛ glɔ́. Yě ɖíe: Hlɔ̌manu, Kolɛ́nti nukɔntɔn, Kolɛ́nti wegɔ́, Galatinu, Efɛ́zinu, Filípunu, Kolɔ́sinu, Tɛsalonikinu nukɔntɔn, Tɛsalonikanu wegɔ́, Timɔtée nukɔntɔn, Timɔtée wegɔ́, Títu kpódó Filemɔ́ɔ kpó. Wěma énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ényí ɖɔ è kplɔ́n yě ɔ́, è mɔ vaan ɖɔ lé Pɔ́lu wɛ wlán yě. Wěma ɖokpó tíin bɔ adɔn ɖo éyɛ́ jí káká ko jɛ égbé, kpanta mɛ e wlán é, é wɛ nyí Eblée sín wěma ɔ́. Mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ lé Pɔ́lu wɛ wlán; mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ ɖɔ é kún nyí mɔ̌ wɛ ó. Lo ɔ́, ényí è kpɔ́n lě e mɛ e wlán Eblée sín wěma ɔ́, lě e é tunwun tan gbɔn ɖo Eblée lɛ́ɛ sín ali nu, bó tunwun nǔwáca Eblée lɛ́ɛ tɔn gbɔn ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ ɖɔ ɖ'é Pɔ́lu wɛ. Lo ɔ́, ényí ɖɔ è sɔ́ wěma mɔ̌kɔtɔn, lobo sɔ́ jlɛ́ dó wěma 13 ɖě lɛ́ɛ wú ɔ́, è mɔ ɖɔ lé nǔwlánca ɔ́, é gbɔn vo kpɛɖé. É zɔ́n bɔ è nǎ ɖɔ Pɔ́lu wɛ ɔ́, è nɔ sísɔ́ nu kpɛɖé. Mi ma ka ó tunwun mǐ a? Ényí ɖɔ lé Mawuxówéma ɔ́ nɔ te ɖo fí ɖé ɔ́, mǐ lɔ ɔ́ nɔ nɔ te ɖo fí ɔ́. É zɔ́n bɔ mǐ ná sixú ɖɔ Pɔ́lu wɛ wlán Eblée sín wěma ɔ́ ǎ; lo ɔ́, mǐ á ɖɔ kpowun ɖɔ lé mǐ kún tunwun mɛ e wlán ɔ́ ó. Énɛ́ ɔ́, è ma din a? Mɛ̌ ka nyí Pɔ́lu? Pɔ́lu ɔ́ nya ɖé wɛ bɔ é kplɔ́n wěma tawun, bó yi nukɔn ɖésú ɖo wěma kplɔ́nkplɔ́n tɔn mɛ. Lo ɔ́, Mawuxówéma hwetɔnu tɔn wɛ é kplɔ́n, bɔ sɛ́nkplɔ́nmɛtɔ́ ɖaxó wɛ n'i ɖo akpáxwé e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Falizéyi lɛ́ɛ ɔ́ mɛ. Falizéyi lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e è tunwun dó yě wú ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé: yě nɔ́ tunwun sɛ́nwéma ɔ́, wěma atɔ́ɔ́n Mɔyízi tɔn nukɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ́ mɔ nukúnnú jɛ mɛ hézéhézé; lo ɔ́, yě nɔ lɛ́ kpa sɛ́n xwíɖíxwíɖí ɖé lɛ́ɛ, bɔ sɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě sɛkpɔ́ Mawuxó ɔ́ dó fí ɖé lɔ ǎ; lo ɔ́, è nɔ sɔ́ sɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ lobo nɔ sɔ́ bɔ dó agunví lɛ́ɛ wú. É wú wɛ zɔ́n bɔ Jezu nɔ ɖo ɖiɖɔ nú yě wɛ ɖɔ lé: Sɛ́n e mi ɖésúnɔ ma sixú nyi ǎ ɔ́, mi nɔ sɔ́ dó agunví lɛ́ɛ ta kplɔ́n ɖɔ yě ná nyi dandan, bɔ è kpódó Jezu kpó ɔ́, è nɔ sixú se yěɖée sín gbe ɖo ali mɔ̌kɔtɔn nu ǎ. Yě dɛ gbɔn vo nú Saduseɛn lɛ́ɛ, ɖó yě dɛ lɛ́ɛ akpáxwé ɖěvo wɛ nyí énɛ́ bɔ yě dɛ lɛ́ɛ ɖó ɖɔ lé mɛkú ɔ́, é kún sɔ́ sixú fɔ́n ó. Hǔn akpáxwé Falizéyi lɛ́ɛ tɔn wɛ Pɔ́lu éyɛ́ é kplɔ́n wěma bó ɖe. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Mɛ̌ ka nyí mɛkplɔ́ntɔ́ Pɔ́lu tɔn? Gamaliɛ́li, mɛkplɔ́ntɔ́ ɖaxó. Ényí è ylɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖo Jeluzalɛ́mu hwe ɔ́ nu ɔ́, aza jɛ́n è nɔ ɖe. Hǔn Gamaliɛ́li wɛ kplɔ́n wěma Pɔ́lu. Hwenu e Klísu sinsɛn ɔ́ é bɛ́ yaɖéyaɖé ɔ́, Pɔ́lu tunwun ɖɔ lé Klísu tíin; amɔ̌ nyí Mawu ɔ́, é jló ná se énɛ́ dó tó wú ǎ. Nɛ̌ wɛ é ka bló gbɔn? É nɔ́ yí wěma ɖo vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ ɖaxó lɛ́ɛ sí, lobo nɔ yí xú kan sinsɛn yɔ̌yɔ́ ɔ́ sɛntɔ́ lɛ́ɛ, bó nɔ́ blá yě lo nɔ dɔn gbɔ̌gúngún kangúngún yětɔn wá Jeluzalɛ́mu. Nú ɖɔ yě ká ɖo Jeluzalɛ́mu wɛ, é nɔ́ blá yě bó nɔ́ zé yi jó nú yě, zé yi jó nú vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ lɛ́ɛ, bɔ ényí xixo nyɔ́ xo nú mɛɖé ɔ́, è nɔ xo, nǔɖé nyɔ́ wa xá mɛɖé ɔ́, è nɔ wa. Lo ɔ́, nǔ énɛ́ e wa wɛ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, yě tunwun ɖɔ lé jɛ dó nú Klísu sinsɛn ɔ́ wɛ émí ɖe ǎ. Káká bɔ Gamaliyɛ́li ɖésú wá ɖɔ lé, è ní gbɔ kpowun bó ɖɔ lé, nǔ énɛ́ ɔ́, ényí Mawu gɔ́n jɛ́n é gosín ɔ́, yě kún sixú ɖó te ó. Ényí mǐ kpɔ́n mɛsɛ́dó lɛ́ɛ sín wěma ta 7gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé nya ɖé tíin bó nyí Etyɛ́ni, bó nyí agunjíkpɔ́ntɔ́ nukɔntɔn lɛ́ɛ ɖokpó, bó ɖo Mawu xó ɖɔ wɛ, bɔ è wá nyi klohwan dó e lobo hu i ɖó é ɖɔ Jezu xó wútu. Jezu xó énɛ́ ɔ́, é tunwun, lobo tínmɛ káká bó yi kú d'é nu é ɔ́, hwenu e é ɖo nǎ kú wɛ ɔ́, mɛ e nyi klohwan dó e lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e zɔ́n bɔ yě nyi klohwan dó e ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé é ɖɔ lé Jezu nyí Mawu, bó ɖɔ lé Jezu ɖo te ɖo aɖisí jí, ɖo Tɔ́ ɔ́ sín aɖisí jí, bɔ émí mɔ, bɔ é ɖɔ fítɛ́ é gosín, bó ná dó dǎ mɔ̌hunkɔtɔn é jí. Hwenu e yě jló ná nyi hwǎn, bó ná dó hu Etyɛ́nu é ɔ́, Pɔ́lu ɔ́ sín afɔkɔ wɛ mɛ e jló ná nyi hwǎn mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖe awu yětɔn lobo sɔ́ dó. É tɔ́ nyí ɖɔ hun tɔn ma ná kɔn nyi awu lɛ́ɛ mɛ wɛ zɔ́n bɔ yě bló mɔ̌ hǔn, un tunwun ǎ. Hǔn Pɔ́lu tunwun sɛ́n Jwifu lɛ́ɛ tɔn ganjí. Nǔ ɖěvo e è hɛn ɔ́ è nǎ lɛ́ vɔ́ mɔ ɖo Pɔ́lu sí é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé: nya énɛ́ ɔ́, é tunwun Glɛ̌ki lɛ́ɛ sín nǔwáca. Ényí mǐ sɔ́ mɛsɛ́dó lɛ́ɛ sín wěma ta 17gɔ́, bɛ́ sín xixa mɛ 20gɔ́ káká sɔ́ yi 27gɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, mǐ ǎ mɔ ɖɔ lé é ɖɔ xó káká lobo ɖɔ xó wínwénɖɔtɔ́ yětɔn lɛ́ɛ ɖě sín xó. Mɛɖé ma yi azɔ̌mɛ, bó tunwun wěma sɔ́ yi ba ɖé mɛ ǎ, é sixú ɖɔ xó mɔ̌kɔtɔn ǎ. Mǐ lɛ́ sɔ́ Títu sín wěma ta nukɔntɔn ɔ́ xixa mɛ 12gɔ́ ɔ́, mǐ ǎ mɔ ɖɔ lé é lɛ́ ɖɔ xó dó Klɛ́tinu lɛ́ɛ sín xó wínwénɖɔtɔ́ ɖě wú. Hǔn é tunwun nǔ ɖo ali mɔ̌kɔtɔn nu bó mɔ nukúnnú jɛ Glɛ̌kinu lɛ́ɛ sín nǔwáca wú tawun. Nǔ ɖěvo e è hɛn ɔ́ è nɔ lɛ́ vɔ́ mɔ nú Pɔ́lu ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé: é lɛ́ ɖó Hlɔ̌manu sín toví sín wěma ɔ́ é ɖó. È ɖɔ mɔ̌ lě ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ lé: nɛ̌ wɛ é hɛn ɔ́, é ka ná nyí Jwifu, bó ná kplɔ́n nǔ káká bó ná yi ba énɛ́ mɛ, bó ná vɔ́ nyí Hlɔ̌manu gbɔn é jí? Ényí mɛɖé ma ɖo nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́ ná ɖi wɛ bó ma ná se wɛ ǎ, é wɛ é nɔ gbangbe énɛ́ lɛ́ɛ dó wɛ. Ényí mɔ̌ ǎ ɔ́, mi ɖésú mi bo kpɔ́n. Gbɛtɔ́ hɛn ɔ́, é nɔ nyí Benɛ́nu ɖěbǔ ǎ, có nɔ wá húzú Benɛ́nu ǎ cé? Ényí mɛɖé gosín Flansée yovótomɛ, bó wá nɔ to mǐtɔn mɛ fí din káká nú xwe 10 bó ma tɔ́n ǎ, bó byɔ́ ɖɔ mi ná mì Benɛ́ toví nyínyí sín wěma ɔ́, bléwún wɛ mǐ ná ná ɛ wěma mɔ̌kɔtɔn ɖó, bó ɖu afi díndín. É hɛn din ɔ́ é ná nyí Benɛ́nu. Sedomɔgbɛ, mi nú má nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mì dó. Hǔn, è hɛn ɔ́, è nɔ xo kan lo yi zé wěma ɖ'ayǐ bó nɔ ɖɔ: Mi gbɔ má nyí to mitɔn sín vǐ ɖó to mitɔn mɛ ninɔ ɔ́, é jló mì. Lo ɔ́, nǔ ɖěvo e mǐ ná tunwun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé: hwe énɛ́ nu ɔ́, Hlɔ̌manu lɛ́ɛ wɛ kpa acɛ nú Judée gbé ɔ́ jí bǐ. Ényí a ma yá wǔ, bó yi yí to ɔ́ mɛ nú nyínyí sín wěma ǎ, bónú a jɛ azɔ̌ ɖé wa gbé ɔ́, azɔ̌ énɛ́ hɛn ɔ́, é ná ɖó blɔ̌. Hǔn, nǔ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ Mawu sɔ́ ɖ'ayǐ, lobo dó sɔ́ nǔ nú Pɔ́lu ná, bɔ é ná nyí azɔ̌ tɔn watɔ́ gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ. Nɛ̌ wɛ Pɔ́lu ka yí se gbɔn? É ma ko hu Etyɛ́nu bɔ é ko víví n'i bɔ é ko lɛ́ vɔ́ dó gǒ lo xweyǐgbe Damási ǎ cé, bó ná yi xú kan yě mɛ e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ, lo ná dɔn gbɔ̌kún kanklún yětɔn, lo dɔn wá Jeluzalɛ́mu. Azɔ̌ énɛ́ gbé wɛ é xweyǐgbe é ɔ́, Mɛɖaxó ɔ́ kpé e, lo húzú gbe dó nǔ n'i é ɔ́, é húzú jɛ sɛ́nɔ ɖo fínɛ́, ɖó é wó ɖidó bɔ gbe ɔ́ ɖɔ n'i ɖɔ: Sɔ́lu, Sɔ́lu, ani wú wɛ zɔ́n bɔ a ka ɖo ya sá nú mì wɛ? É ná vɛ́ wǔ nú we, bɔ a nǎ fɔ hwan xá nyɛ̌ví. Xó e ɖɔ é ɔ́, ényí mǐ xa mɛsɛ́dó lɛ́ɛ sín wěma ta 9gɔ́ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖo fínɛ́. Ényí ɖɔ mǐ ɖo yiyi wɛ ɔ́, fí énɛ́ e é ɖi nǔ ɔ́, nǔ e Mawu ɖɔ n'i ɖɔ é ní bló ɔ́, é jɛ kɔn zɔn ɖokpó ɔ́. Ananiyási yi xo ɖɛ n'i, ɖó é va nukún. Ananiyási yi xo ɖɛ n'i, bɔ nukún tɔn wu. Ée nukún tɔn wu é ɔ́, é sɔ́ nɔ te ǎ mɛ. É cí te kpa, bó yi Alabíi gbé jí, ɖó Mawu ylɔ́ ɛ zɔn ɖokpó bó ɖɔ é ná wa azɔ̌ nú émí. Bɔ é bɛ́ azɔ̌ wiwa é ɔ́, xwe 10 gúdo hwɛ̌ cóbɔ é wá lɛ́ kɔ bó wá yi Jeluzalɛ́mu, bó wá yi mɔ dotín lɛ́ɛ, Piyɛ́ɛ lɛ́ɛ ɖɔ wɛ è ɖe, Jaki lɛ́ɛ kpódó Jǎan lɛ́ɛ kpó, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ná alɔ ɛ bó ɖɔ nya e, azɔ̌ e wa a ɖe é ɔ́, é nyɔ́. Hǔn Mawu sɔ́ nǔ nú Pɔ́lu bónú é ní sixú hɛn xó Mawu tɔn ɔ́ sɔ́ yi mɛ e ma nyí Jwifu ǎ lɛ́ɛ gɔ́n có ɔ́, é ka jɛ fí ɖěbǔ ɔ́, sinsɛnxɔ Jwifu lɛ́ɛ tɔn mɛ jɛ́n wɛ é nɔ bɛ́ sín. Bónú yě bɛ́ talúgba yětɔn bó ɖidó é ɔ́, é nɔ kpa kádá afɔ lo nɔ kplɔ́ mɛ e ɖi nǔkplɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ lo nɔ jɛ nǔ kplɔ́n yě. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Wěma Pɔ́lu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔɖé lɛ́ɛ ɖ'é mɛ bɔ mǐ ná ɖɔ. Wěma ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ ylɔ́ yě ɖɔ gankpá mɛ sín wěma lɛ́ɛ: Efézinu, Filípunu, Kolɔ́sinu kpódó Filemɔ́ɔ kpó. È ylɔ́ wěma énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ wlɔmɛwéma, alǒ gankpámɛwéma. Ɖó hwenu e é wlán wěma mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ma ko nyí ɖɔ xwé e é ɖésúnɔ xáya ɔ́, é ɖo gankpá ɔ́ mɛ ɖo xwé ɔ́ gbe bɔ è ka sɔ́ sin é sixú tɔ́n ǎ, é ma ko nyí mɔ̌ wɛ ǎ ɔ́, hǔn é ka ɖo gankpá mɛ ɖésú ɖésú bó ɖo wlɔ́ mɛ. Wěma e un ka xa wá yi din lɛ́ɛ ɔ́, ényí ɖɔ é ɖésúnɔ ma ɖe gbě ná bó ɖɔ émí ɖo wlɔ́ mɛ ǎ ɔ́, a sixú tunwun ǎ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ é wlán lobo sɔ́ sɛ́ dó mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ bɔ é nyí azɔ̌wanú ɖaxó nú agun ɖo égbé. Se dó mɔ gbɛ, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mì dó. Din ɔ́, kplɔ́n we ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ ɖó ná ɖe sín wěma élɔ́ lɛ́ɛ sín ta ɖé ná ɔ́ mɛ. Kplɔ́n nukɔntɔn ɔ́ ɖíe: mi ná mɔ ɖɔ lé wěma e nyí agunhɛnwéma lɛ́ɛ ɔ́, tó wɛ é gbɔn. Pɔ́lu ko ɖo azɔ̌ tɔn ná fó wɛ bǐ có wlán wěma mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ. Égbé din ɔ́, étɛ́ è kɔ nɔ mɔ? Ényí ɖɔ è xweyǐgbe Mawuxó ɖɔ gbé ɖo fí ɖé vlafo ɔ́, è nɔ sɔ́ nǔ, lo nɔ wlán nǔ gbɛɖɛɖɛ, bó nɔ ɖɔ lé mɛ lě ɔ́ wɛ ná yi dɔ̌n, é ná bló lě, é ná bló lě, é ná bló lě. É cí ɖi è ɖo glekpɔ́nu ɔ́ sɔ́ dó nukɔn nú nyibú wɛ ɖɔhun. Nyibú wɛ kɔn nɔ dɔn glekpɔ́nu, mi ma mɔ a? Hǔn, nǔ e jí wɛ agun jínjɔ́n ɔ́, é wɛ nyí kplɔ́n ɖagbe. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, è nǎ sɛ́ mɛ ɔ́ dó, è nǎ kplɔ́n nǔ kpɛɖé mɛ ɔ́, bó ná sɛ́ ɛ dó, bɔ é ná jɛ azɔ̌ ɔ́ wá jí. É jɛ azɔ̌ ɔ́ wá jí ɔ́, azɔ̌ ɔ́ wá tɔ́ hɛn ɔ́, é ná tɔ́n sín gle ɔ́ gbe. Hwenu e Pɔ́lu sɔ́ nǔ, bó ɖo yiyi wɛ bó jɛ Mawuxó tɔn ɖɔ jí ɔ́, é ma tunwun lé émí ná yi mɔ Timɔtée ɖo gle ɔ́ gbe nɛ́. É ma tunwun lé émí ná yi mɔ Títu lo kplɔ́n wěma káká bɔ é ná tunwun Mawuxó, bó ná wá ɖo agunnukɔntɔ́ nyí wɛ nɛ́. Wǔ wɛ blá bɔ è nɔ bló mɔ̌ ǎ, bó nɔ́ wlán nǔ gbɛɖɛɖɛ mɔ̌ wɛ ǎ. Ényí nǔwlánwlán kún ɖo tají ó wɛ ǎ, ɖó nǔ e ɖo tají ɔ́ wɛ ɖɔ lé kplɔ́n ɖěe mɛ e ɖo fínɛ́ ɔ́ ɖó ɔ́, ní jó é dó bónú é yi, bó jɛ xó ɔ́ ɖɔ jí. Mawu sín xó ɔ́, è ɖɔ ɔ́, é nɔ ná sínsɛ́n jɛ́n wɛ. É jɛ sínsɛ́n ɔ́ ná jí ɔ́, é ná sɔ́ nǔ sínsɛ́n ɔ́. Ényí ɖɔ é ɖo yiyi wɛ bónú é xwedó e ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná ylɔ́ bó ná ɖɔ é xwedó mì. Mi sɛ́ mɛ dó mì bónú è nǐ wá wa azɔ̌ xá mì, alǒ nɛ̌ è kɔ nɔ bló gbɔn ɖo nú é cí lě ɔ́, nɛ̌ è kɔ nɔ wa gbɔn? Mɔ̌ wɛ è nɔ bló gbɔn ɔ́ nɛ́. Hǔn, kplɔ́n ɖagbe ɖo agun mɛ hwɛ̌, cóbɔ lě e è nǎ hɛn agun mɛ, lě e è nǎ hɛn agun gbɔn ɔ́ wá wá. Nǔ wegɔ́ ɔ́, jiɖe ɖó dó Mawu wú. Mawu ɔ́, é wɛ ɖó azɔ̌ tɔn. Ényí mǐ byɔ́ azɔ̌ ɔ́ mɛ ɔ́, tagba ná hán wɛ è ɖɔ ǎ. È hɛn ɔ́, è nǎ wlí mǐ sú, è hɛn ɔ́, è nǎ hu mǐ, è hɛn ɔ́, è nǎ xo mǐ. Lo ɔ́, è má dɛ̌dɛ̌, è má gidigidi ɔ́, mǐ ɖó ná nyí mɛ, bó ná tɔ́ ɖó azɔ̌ ɔ́ wú, bó ná bló bɔ é ná mɛ́ ɖi lě e Pɔ́lu wa azɔ̌ tɔn gbɔn é ɖɔhun. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Ée un wá fí tlóló ɔ́, un ɖɔ xó dó kɛkɛ́ wú. Nǔ ɖěvo e mǐ ná tunwun ɔ́ ɖíe: mɛ gěgé tíin, bó nɔ́ sɔ́ nǔ e jɛ ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, bó nɔ́ ɖɔ lé sɛ́n nɛ́, lě e è ɖǒ ná zán gbɛ gbɔn ɔ́ nɛ́. Éeǒ, mɔ̌ wɛ ǎ. Nú a sɔ́ Mawuxó ɖokpó lě ɔ́, nú é má nyí nǔ e jɛ ɖo hwe énɛ́ ɔ́ nu ǎ, é ka ná nyí lě e è ɖǒ ná wa nǔ gbɔn é ɖíe. Nukúnnú ma mɔ jɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ wɛ zɔ́n bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin din ɔ́, yě xweyǐgbe agun jí ɔ́, è nɔ dó afɔkpa ǎ, ɖó Mɔyízi ɔ́, è ɖɔ ní ɖe afɔkpa. Mɔyízi wɛ hwɛ nyí a? Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ɖɔ lé Aalɔ́ɔn ná nɔ mɛ nǔhwɛ́nkún káká dó yi dó yi, Aalɔ́ɔn wɛ hwɛ nyí a? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ hwe énɛ́ nu tɔn lɛ́ɛ nɛ́. Égbé din ɔ́, ényí ɖɔ lé mǐ ná bló kplɔ́n ɖo agun mɛ ɔ́, nǔ e jí wɛ è nɔ jínjɔ́n bó nɔ bló kplɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, é nyí tan lɛ́ɛ ǎ. Éeǒ, nǔ wěma wlán sɛ́ dó mɛ lɛ́ɛ wɛ ɖó yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e ná jɔ ɖo agun mɛ égbé din, bɔ è nǎ ɖɔ émí ná ɖe kplɔ́n tɔn ɔ́, nǔ lɛ́ɛ ó jɔ ɖo agun lɛ́ɛ mɛ hwetɔ́nu, bɔ Mawu kó gbɔ dó mɛsɛ́dó lɛ́ɛ mɛ bɔ yě ó wlán wěma ɖ'ayǐ, bó ɖɔ ényí é jɔ lě ɔ́, lě wɛ mi ná nɔ bló gbɔn é ɖíe. Wǔ wɛ blá bɔ égbé ɔ́, mɛ gěgé tíin ɔ́, yě nɔ wlú nǔ lɛ́ɛ, bó nɔ ján nǔ lɛ́ɛ, bɔ è jɛ dě ɔ́, a nǎ se dě, è jɛ dě ɔ́, a nǎ se dě. Énɛ́ nyɔ́ ǎ. Mǐ ní lɛ́ lɛ́kɔ bó wá xó e Mawuxó ɔ́ ɖɔ é jí, bó bló ɖ'é jí ɔ́, Mawu ná zé xó tɔn sɔ́ yi nukɔn. Égbé tɔn ɔ́, vivɔ jɛ́n é ko ɖe nɛ́. Mɛɖaxó Charles Danda, asúkanyíkɔ tɔn nɔ nyí Charles Kelly Strauss. Éyɛ́ wɛ ɖo mɔ ɔ́ jí dɔ̌n bó ɖo fɛn xwedó nǔ lɛ́ɛ mɛ wɛ bɔ mi dó ɖo nyɛ Hwɛtɛ́wǔ Hunsa sín gbe se wɛ, bó ɖo mimɔ mì wɛ kpódó yɛ̌yi kpó. Estelle Cibɔzo Hunsa, nǎwe gaga wiwi ɔ́, é wɛ nɔ sɛ́n yɛ lɛ́ɛ, lobo nɔ ɖe hɛyáví lɛ́ɛ sín mɛ, bɔ mi nɔ dó mɔ kpíkpé tɔn, bó nɔ yí ná. Étɛ́ un ka ná lɛ́ ɖɔ din? Asi ta yi. Se dó mɔ gbɛ, se dó mɔ gbɛ. Mawuxó kplá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ.